Salam sejahtera dan selamat pagi Bapak Ibu Saudara-saudara jemaat kekasih Tuhan. Renungan Harian Toraya hari ini, Senin 13 Juli 2020, dari Mika pasal 1 ayat 1 sampai 7. Sebelumnya mari kita berdoa. Pagi ini Tuhan, kami akan mendengarkan suara-Mu. Bimbinglah kami ya Roh Kudus untuk mendengarkan dengan baik. Di dalam Kristus Yesus kami berdoa. Amin. Iatu kadanNa Puang la dibasa lan mai Sura' Madatu. Mika pasala' 1, aya' 1 sae lako 7. KadanNa Puang. Inde sia tu kadanNa Puang rampo lako Mika to Moresyet, tu natiro diona a'ganna Samaria sia Yerusalem, tonna linona Yotam, Ahas sia Hizkia datunna Yehuda. Perangiimi, e mintu' bangsa, tanannimi talinga, e lino sola mintu' issinna, kumua Puangta Puang la titanan sa'bi, la umpasalakomi, iamotu Puang lan mai banua maindanNa. Belanna iatu Puang manassa tassu' lan mai inanNa, anna mengkalao umpopentengka lentekNa dao lu mintu' inan matande dao kuli'na padang. Lolong tu mai buntu diong to' lentekNa Puang, sia menganga tu mai lombok, susi to lilin nakande api, sia susi to sarambu dao mai a'. Mintu'na te bannang dio kapatodo tintinganna Yakub sia kasalanna to Israel. Apara tu kapatodo tintinganna Yakub? Tangiaraka tu Samaria? Sia apara tu kasalanna inan madaona Yehuda? Tangiaraka tu Yerusalem? Iamoto iatu Samaria la kupadadi misa' inan daun lauan dio padang, sia misa' inan la digaragai pa'lak anggoro'. La kutuan tu mintu' batunna rokko lombok, sia la kupasombo tu parandanganna. Sia mintu' rapang-rapang dipodeata dipa'na la dipoka, sia pamenganna tu dipennoloan lako deata la diballa api. Sia mintu' rapang-rapang dipodeatanna la kunisak-nisak, belanna iatu saro bu'tu lu dio mai pa'gau' salana, naallianni tu rapang-rapang dipodeatanna, narampun. Na iatu apa iato la dadi duka saro gau' sala. Iatu natuntunna Puang Matua ba'tu tuntutan Tuhan, iamote ono'na pa'basanta melambi' totemo. Nenne' ditiro sia dirangi tu tau untuntu' misa' kara-kara, belanna natiro kumua den tu katangmaloloan lan kara-kara iato. Iake nang manassai kumua katonganan tu diula', manassa iatu to umpogau' katangmaloloan lan kara-kara iato, la ussa'ding kalena kumua tang malolomo tu napogau'. Na dianga' kumua iatu to umpogau'mo kasalan ma'din umpemeloi penggauranna. Natuntu' Puang Matua tu to Israel, belanna umpogau'mo apa tang sipato' napogau' susi misa' bangsa napilei Puang Matua. Ma'pogau' salamo sia umpenombai kapenomban senga', susinna deata Baal sia Asyera, tu napenombai bangsa senga'. Iamoto anna ullendu'i nabi pesuanna Puang Matua, anna dipokadan tu penggauranna, belanna butung tae' natandai tu kasalan napogau'. Iamoto anna dipamata'tak tu penggauran kasalan tu napogau'. Apa belanna kamakkarrasanna, anna noka umperangii tu peta'tan dipokadanni. Sae lako napake Puang Matua tu Asyur sola to Kasdim, ussanggangi tu buntu kapemalaranna, sia mintu' rapang-rapang dipodeata dipa' la dipoka. Sia pamenganna tu dipennoloan lako deata la diballa api. Sia mintu' rapang-rapang dipodeatanna la dinisak-nisak. Siulu' sola nasang. Tae' misa' tau sia tae' misa' bangsa tilelukan dio mai kasengkeanna Puang Matua. Tae' duka misa' penggauranna tolino kabunian dio pentirona Puang. Moi umba dikua umbunii sia umpeonganni. Iamoto anna tontong ma'pakilala tu Puang Matua ullendu'i ma'rupa a'gan, dikua anna den tontong mengkilala. La tontong diparakai tu katuoanta ullendu'i katuoan masero, sia tang tore ma'kurre sumanga' diona mintu' kamasokananna lako kaleta, anta tontong tumengka lan kamarampasan ullingkai te katuoan. Amin. Mari kita berdoa. Kami bersyukur untuk hari ini, Tuhan, untuk kehidupan yang Tuhan terus anugerahkan. Kami bersyukur untuk firman-Mu yang telah kami dengarkan, menguatkan iman kami untuk senantiasa memelihara kehidupan beriman kami dengan sungguh mendengarkan perkataan Tuhan dan melakukannya dalam kehidupan kami setiap hari, sehingga kami selalu berjalan dalam jalan Tuhan, senantiasa menikmati damai sejahtera Tuhan dalam kehidupan kami. Roh Kudus, mampukanlah kami menjadi pelaku firman-Mu. Hari ini kami bersyukur bersama dengan jemaat-Mu di Jemaat Rama, dengan saudara-saudara kami yang berulang tahun, sembuh dari sakit, ulang tahun pernikahan, dan yang menerima berkat-berkat lainnya dari Tuhan. Kalau hari ini mereka bersyukur, sempurnakanlah syukur mereka. Kami datang kepada-Mu, Tuhan, memohon berkat-Mu bagi saudara-saudara kami yang sakit, Harrison Benduruk, Mama Jimmy, Nyonya Ita, dan anak Petra, Bapak Prof. T.R. Andi Lolo, dan yang kami tidak sebutkan satu per satu. Tuhan, Engkau melawat mereka, menguatkan iman mereka, memberkati proses pemulihan mereka, dan pulihkanlah setiap mereka, Tuhan. Yang berduka, seperti dialami oleh keluarga almarhumah Ibu Jenny Patempe. Tuhan, Engkau menghiburkan suami, anak-anak, cucu, dan segenap keluarga besar menghadapi dukacita ini. Jemaat-Mu yang dalam kesulitan ekonomi, kehilangan pekerjaan, bergumul dalam rumah tangga, Tuhan, Engkau melawat mereka, menguatkan mereka. Tuhan membuka jalan dan mencukupkan berkat-Mu bagi mereka, menolong dalam menghadapi persoalan-persoalan kehidupan mereka. Ya Tuhan, kami mohon berkat-Mu bagi jemaat-Mu dalam pekerjaan mereka hari ini, dalam menjalani kehidupan mereka, kekuatan, kesehatan, hikmat, perlindungan Tuhan anugerahkan. Tuhan, Engkau memberkati jemaat-Mu dalam rumah tangga mereka masing-masing. Berkat dan damai sejahtera-Mu Tuhan terus anugerahkan. Berkatilah anak-anak kami. Berkatilah pemuda-pemuda jemaat-Mu. Tambahkanlah pengetahuan bagi mereka. Berkati dalam tumbuh kembang mereka, dalam menata masa depan mereka. Berkati orang tua kami yang lanjut usia. Kekuatan, kesehatan, sukacita Tuhan anugerahkan bagi mereka. Berkati pemerintah kami, aparat keamanan negara kami dalam memimpin bangsa kami, dalam menjaga keamanan bangsa kami, terlebih Tuhan di dalam menangani COVID-19 saat ini. Ya Tuhan, berkatilah seluruh masyarakat Indonesia untuk bekerja sama dengan pemerintah di dalam menyelesaikan persoalan ini. Berkati dokter, perawat, semua relawan, semua yang mengambil bagian dalam pelayanan kemanusiaan ini, Tuhan, Engkau berkati. Seluruh kehidupan kami hari ini kami serahkan ke dalam tangan-Mu. Tuhan, berkati kami dan lindungi kami semua. Di dalam Yesus Kristus kami berdoa. Amin.